Alright, ka lo haw ni si. Si ngai, ngai um zet. Kan ṭong a sa he. Si ngai na um na sa si, hin ra Ei, si. Kan lungawi na sa, kan lo ngai. Oh. Kan lungawi. U Saw Pum le, keimah in ngai si le, 463-239-5819 ah kan tu rori ah kan zel khot che dingah kan lo sawm. Ei, kan lungawi zet. Ei, nangmah lam khalin te mipi hnenah kan sawm ngiarnak malte nei ding ka lo duhsak e, ka ti vekin tu cu si, minung, mipi tampi ti, tawkfang emotional kan, minung cu emotion nung kan si tikah ti, kan duh duh lo khal le, kan dung kari, USA, kan dung himi Charlie kha thi tum khan ah khin kan hmu ko i, kha emotion kha, na emotion tuk tin ta mi kha olten kan ti thei lo. I phurnak um lo cun zianghman khi ti, rawl hman kan ei paih lo cu. I cun ah kan feeling i feh lawng kan si tikah, mipi hnenah kan sawmnak. I tak nei sak ding kan lo sawm. Cumi ṭheh le, U Saw Pum ṭheh le kha finance commission in updatenak a ra ding i cumi ṭheh ah kan AGS kha vun sawm sal ding i, AGS ka ti lala. AGS ka tinak si maw? Sorry. Sui siang cang kan mi ka siang. Ka rak sual pang si maw? I si le, ka ṭong rang tuk pang si le kha in rak stop la ti. Kei kha malte ka ṭong khi a rang tuk ṭheu i, tu hman a rang zo i. Malte, hei, zual tau, zual tau, in ti cu. Ka lungawi. U Saw Pum. Aw le, lungawi, a hmaisa in caan ṭha in pek i ka lungawi ngaingai. Hitivek i remcang zet i caan ṭha hmang thei ding i in pektu kan Pathian, remcangnak in pektu kan Pathian a hmin ka thangṭhat a si ti kha ka run sim duh. Cun leilung tlun i um kan zaten a rak thlirtu le thlir laitu ding tla nan zaten hinah hmun in nan kut ka lo kai hngai ti kha ka run sim hmaisa duh. Si tampi an rel i, kei cu zan dang ah tla ka lut ring ko ding i rel ṭul ciamco lo i, sinain in ko zarah cu malte ka run sim ding i, kan i Laimi hi mi vanṭha kan si. Kan ram in zianghman suak lo nain Pathian nih mi tam zet tla ram thumnak ah in thlengter tikah kan ram hi mi do zong in ti, ralhrang kan duh lo zet mi do zong in do theinak ding Pathian nih lam in sialsak tin kan ruat thei. Curuangah lungawinak za ngaingai a si. I tuah kha tampi kan ADS le kan Chief Minister ti nih an run sim zo i, sim ding kha a detail rori in sim i, kan Wanji Thuk tla cun, cun ah sim ding tla um lo a sin nain malte tuah khatlam ah a ṭangtu ah kan va cang pang ding ti hi phan um zet i, Yui Ko Puai timi in paruk pakanda a run tuah i, dik lo zet in a tuahmi ti kha kan fiang ko nain mi tawkfang thinlung a lak i, kei tla cu ka sungkhat tlan tel i cian kha ngi ru nawn, ralhrang lam i sin a rak ṭang ve a si le, kan Falam kha kan tung ding sawn ding ti hrawng development tuktak ka vun ti men ding i ti kha vek hrawng maw, a ziang maw, sumpaite fang dip hnih khat rak ngahnak hrawng ruat in domi kan si lo timi kha na kan theih fiang a ṭul. Ziangahtile tu i khami pawl kha an vun lut ve ten cu ziang a cang ding ti si le cu kan ralhrang pawl kha kan va ṭhauh khan ah a cang cih si. Curuangah soft power timi hi atu vek ah a um thei lo ti kha a tikcu lo, a um thei lo lawlaw ka tinak cu si nain a tikcu a si lo. A tikcu lo deuh riai si ko. Soft power cu a um lo cu si lo nain atu ah hi a tikcu lo lawlaw ti kha khatlamte pawl ka lo sim hai duh. Ralhrang nan ṭan cih si, soft power timi a Min Aung Hlaing le ralhrang pawl nih rak duh sala khatluk sanda kan piah, khazat kan tuahmi par ah khin cawl a cu tuk zo ti kan i ralhrang lungruh em em in kum 70 lai an rak uk zomi thinlung thawn ruh em em in an feh ruangah khan tu tiang kan reinak a si. Zoh hmanh uh, democracy vek, siangpahrang vek, a ti, Bangladesh siseh, Nepal ti, Sri Lanka, cu pawl khi zoh uh, rei lote sandan pia an dawi thei si. Sinan kan Kawl ralhrang kha, kha vek meimei an si lo. Curuangah na deuh i kan vun ṭhuat ve cu ṭul si ko. Cun a rei deuh ah tuah India le Russia le Tuluk hrawng nih ziang ti maw hrawng in a ti ti men ah phur ding kan si lo. Kan mipi nih lungua kan duh lo timi ah kan hnget pei uh. Mipi nih kan duh lo mi kha number one a si. A Russia le a India le Tuluk ram a si lo. Mipi ta, mipi ram, mipi umnak Kawlram cu Kawlram mipi ta a si timi te kha kan thinlung ah kan theih a ṭha timi te kha run sim ka duh i cun, hriamhrei kai in kan dawi ṭul timi sungphiat chiat kan tuah zo vekin atu khalah Laitlang ah khi kan zaten hriamhrei kai hmuahhmuah cun kan au si. CC khal in, CNA khal in ti cun a dangdang hriamhrei kai khal in kan au ṭheh, kan i CNO, CNDF khal in kan ti ve ko, Brotherhood nih tla a ti ve ko. Cu ruangah cu kan neh hlan lo kan do ding. Cun atu i generation kan ti tikah tu hlan kum 10 hrawngah cu kum 10, kum 15, kum 20 generation kha kan rak nauh ciah tikah khatitein kha rak ṭum. Tu cu generation a rang tuk tikah kum 3 maw, kum 5 maw a vun si thlang tikah generation, atu generation te zoh in kan neh cuang lo ding, a cu e kha e ti ding dinhmun kan si lo timi kha generation timi cu khi kan i kan domi cu tesin fa hrang tiang, kum khua hrang, kum khua hrang tiang kan domi kha si. Curuangah tu kan harsa tuk ti men kha si lo. Kan harsa ding e, ral dothlengnak kan tuah si, nunnak liam in kan tuah si. Curuangah cu kan harsa ko ding, kan harsa ding, asinain kan neh ding. Hiangah hi vek dik lo tukmi cu kan neh lonak ding a um lo timi te kha run sim ka duh i cun khatlam te ṭantu pawl kha politics cu hrawkhrawl nawn a ṭul, Pathian thu thawn a kaih lo ti, diknak tla a thlun a ngah lo, hrawkhrawl a ṭul, thuphan per thiam a ṭul. No way, cu vek si lo. Pathian thu thawn a kaih ding, thudik kan duh ding, thuhmaan thawn rampi hruai ding kan si. Pathian thu cu a thianghlim i a felfai tuk tikah a cu vek rori in Pathian thu vekin kan fehpi thei lo hmanah thudik le thuṭha le Pathian thu thawn a kaih dikmi cu hruaitu nih kan fehpi dingmi si. Hrawkhrawl i thuphan per thiam i mibum thiam timi kha politics a si ce lo timi te kha, khami cu a Kawlram pawl hrang le atu i lek rero pawl hrang ah kha cu a si ko ding nain, a cu vek a si lo. Kan Baibal ah tla hruaitu tampi, siangpahrang ṭhaṭha tampi, Pathian thu thawn kai hruai pawl nih ziangtlukin hlawhtlinnak an rat ngah ti vek kha kan ruat tlang pei i kan neh hlan lo kan do ding a si timi kha sisela, Min Aung Hlaing hi cu hrawkhrawl tuk i atu kha a hlawhtling ding maw tling lo ding timi cu bumnak in a hlawhtling ding. Nan i an men suai ding i, an feh ding i, men thlak ding i, a si lo, online ah an duhduh an tuah ding i kan tling a si an ti ding cu men si ko. Curuangah khavek men ruangah kan thinlung a danglam ding si lo ti kha ka run lo sawm duh hngai. Curuangah kan bang zet ko, kum 4, kum 5 kan do rero zo i tu dinhmun kan si, kan bang zet nain kan neh tengteng ding timi in kan ziang ramdang tla cu kan bang zet ko, kan harsa ko nain kan ei in danglam hrih cuang lo pi, kan ei kel, kan ei ko. Curuangah cu kan thawh cio ding, kan ṭang hai ding ti kha ka run lo sawm duh. Cun Min Aung Hlaing hnak khi thinlung hak tu hlah tu kha cu Bangladesh le Sri Lanka le Nepal kha ka run rel i minem pawl ti soft power i ngah pawl a khavek i ngai ngah lo Syria kha Min Aung Hlaing hnak khi khauh sawn si kha. Asinain a tla ko so kho. Sinain kum li nga lawng cu si ve lo maw? A tla ko si. Cu vekin Iraq ti tla ko si. Tu Iraq timi tla an sual kan thei nawn lo pi. A Iran sawn kha kan thei sal thlang i ti. Cu vek kha si ruangah Kawl ralhrang hnak khi lung khauh khauh tla an tlak ko. Cu ruangah a rei deuh ṭul ding. Cunah kan zuam hai pei. Cunah tuzan ah hi kan phone number te khami tiah in rak zil uh, kan ṭangtlang ding, kan ram hi a ṭha leh cingcing ding, kan neh cingcing ding, kan san deng tiang kan neh ding a si timi te kha ka run rel in pha in ka lo sawm hai duh si, ka lungawi. Ka lungawi, tu hi kum 4 sung Zoom hi na to run ring i Evangelist fate na si thlang si si lo sawm ka ti si tu hi. Cun singka deuh i tuzan lo na pawl i kan lungawi ngaingai, kan lo ngai tuk. Lungawi capo, kan tang nasa ding capo aw. Tu ngai si tu i Saw Pum khi maw, a lo suap. Lungawi, lungawi Pathian nasa thu. Tam nasa in rak sim i, Pathian thu sim ding cu ka rak sawm lo nan, cu tluk in kha khi a ready tinak si. Kan Zelle number kha 463-239-5819 si. 463-239-5819. Hope for Myanmar si ding i, zamrang ten tel zel ding kan lo sawm. I kan lo mai sawm zet sing khan le, ya khan lo le. I nak tel pi ka u ti kha, pi tu wun ti sak pa, u din le kan lo sawm i, U Saw Pum kan lo sawm i, khe khe kan lo sawm be i